Jora ni, katei nahu bahasa Lambitu re. Jora? Au si sodi de. Au ya? Kalau nahu re au bahasa Sambori, bahasa Lambitu kombi ese kan? Rae. Rae. Sabar, sabar, rae nami. Rae terus, terus, terus. Ede au wali sodi ni. De hanu maksudna re au muni hal-hal ma biasa ni. Au wali sodi. Ne, wa'ur ngaha re au? Wou ti mangamu we. Hah? Pengen nak ya. Wou ti mangamu we. Wou. Wou ti mangamu we. Mu we. Wou ti mangamu. Wou ti mangamu we. Wou ti mangamu we. Ya, ya, doa naon, terus. Lampa. Lampa, lampa karosi. Dongka, dongka. Hah? Dongka ke dongka. Aku ke dongka ke dongka. Dongka ke dongka. Terus, terus. Terus si. Au kalau hanu doho de, kalau ne'e teka doro misalnya. Au, ta lao teka doro misalnya. Au lao kai, lao teka doro. Lao teka doro romo, ndede. Au tantonga re? Jendela, jendela. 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 Sungge. Sungge. Nam ka sungge-sungge nggomi. Laina hari kai bahasam re, nahu ma tanao. Terus. Au wali sodi. Au ya? Au bahasa ma beda-beda lah, misalnya kata nggomi kalimat yang berbeda. Ya nanya lah. Bukan nanya, maksudnya nuntu biasa ni. Masa ti loa mu nuntu, "Lao kai ku e," ndede misalnya de, "Lao kai ku." "Mai ta doho mena ara ake," misalnya, de au doho bahasa. Masa da loa ma nuntu ke ndede? Mai to'o ndia ndene. Hah? Mai? Kana'e kan? To'o. Mai to'o? Ndia. Ndia? Ndene. Ndene. Di hari. Mai to'o? Ndia. Ndia ndene. Ndene. Berarti mai doho mena. Ta ake. Ta ake. Mai toho. Doho. Nda toho kalau mai to'o. Oh, mai to'o. Mai to'o ndia ndene. Ndia ndene. Ndia ndene. Mai to'o ndia ndene. Ndia ndene, biasa aja. Ndia ndene. Ndia ndene. Ndia ndene. Ndia ndene. Kalau wa'ur nono kahawa ro misalnya. Wa'ur buka puasa na, sodi. Wou ti enu mu. Wou ngge'e pa wou saramba. Au ma wou, wou. Wou re, wa'u. Wa'u ra, wou terus. Wou ti enu mu. Wou tini, e? Wou ti enu. Wou ti enu. Mu. Mu. Kahawa. Kahawa. Wou ti, enu, ti enu, enu. Enu. Aina hari. Wou ti enu. Mu. Mu. Kahawa we. Kahawa we. Wou ti enu kahawa we. Wou ti enu kahawa we. Cilo, nda susah kaina. Oh, au kalau nahu ne'e nggomi, misalnya. Rae ate oe. Hah, kana'e ya ni? Rae ate oe. Rae ate oe. Rae ate oe. Ndede. Iya, kayak gitu. Oh, rae ate oe, ndede. Rae ate oe. Rae ate oe. Aku cinta kamu kan. Rae ate oe. Nahu ne'e nggomi, iyo ni. Aku cinta kamu. Rae ate oe. Rae ate oe. Rae ate oe. Aina, oe. Rae ate oe. Oe. Rae ate oe. Oh, iyo ra.